Weh, mana Febri? Iya. Apa empat orang ji, biasa lima orang. Ndak pernah ikut ngumpul, bujang sekali kapang di rumahna. Ih, seng apa ri seng, so na tena na ngumpul. Baru na begini ini, biasa toh dia yang paling heboh, iya, dia paling heboh, paling pertama. Dilarang kapang keluar. Sama bapakna kodong. Iya, ada juga pacar baru toh. Weh, kemarin kita suka. Ih, dari situ ji beda, Cak. Biar ndak buka tas. Oh, dia ndak buka tas, Bak? Iya, ha. Kenapa ya? Dia malas kasih buka tas. Mana ini HP-ku? Mana ini Febri? Febri ini saya kucari-cari. Tapi kudengar-dengar bedeng dilarang keluar sama pacena. Kenapa ya? Datang. Oh. Kalau pernah na pace tu, na bilang anu. Panjang umur. Apa itu? Sudah beli HP baru. Baru beli sini. Bambang. Saya kira masih beli HP baru. Ada seng rezekina pace ya, jadi na beli seng HP. Dari mana HP lama? Ih, na ambil adekku toh. Dari kali, dari kali. Febri. Bukan. Ya. Kita pacar ni. Ika. Jang mako bicara-bicara, kata orang gitu, jangan bicara. Kenapa itu? Ada apa sih ini, tolong? Ini jangan toh. Oh, yang di sini juga pergi. Di sini meki, ada orang di sana. Jalan, nah. Baru itu HP baru, hebat sekali. Na lupa ki. Kenapa ni jadi? Saya mau kerja anu. Pasang mi, pasang. Kau iya, masa dikalah-kalah ko, tolo, beli ko juga HP baru. Biar mi, anu beda-beda, bapakna orang dia banyak rezekina, kita belum pi, nanti tem. Cuma santo', setak-setak duduk, nampa mah betul, nah. Nda pernah caritaya, aneh, terukang, Ica. Biar teman deh. Tidak, masalahna toh kalau anu, suka sekali menyaingi orang, baru masih di bawahan. Tidak, maksudku saya toh kalau punya ko HP baru, dia mau ku pameri ki, bilang cukup kamu saja yang tahu bilang HP baru ko. Biar tommi, ka beda iya orang rezekina, sayang. Iyo, nda, mbak mi deh. Mbak mi deh, masa kasih dibanding-bandingkan. Iya. Deh, cocok kita ya apa na bilang dia juga, na bilang masa Febri HP baru saya tidak. Deh, mau ka juga telepon ayahku deh. Deh. Deh, memanggil ji lagi. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Di mana ki, Ayah? Kantor ka ini, Nak. Ke sini ki dulu e, sama teman-temanku ini di Bundaran Nuri ka. Oh, yang tempat Maccini Sombala itu, Nak. Kenapa? Iya, ada mau kucerita, ke sini maki dulu. Oh iya padeng, tunggu ma, Nak. Iya. Situ ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, lamana lagi. Deh, lamana lagi ayahku, dari tadi ji kutunggu deh. Na bilang mami ke sini baru nda datang-datang pi. Astaga, di sini ki padeng, Nak? Jauh ku keliling cari ki. Deh, di sini ja dari tadi, kapan kubilang di sini ya? Kenapa ini sendiri ki? Pulang teman-temanku, lama sekali ki bela datang. Ya, anakna siapa ini, kodong? Nda tau juga, dari tadi main-main di situ. Sini ki, Nak. Kakak, apa dibikin di sini? Sini ki. Ayo. Biarkan kau main-main di situ, bukan lo keranjana ta. Pada menangis ki. Kenapa ki, Nak? Mana, siapa yang teman-teman ta? Pulang mi dari tadi, lama sekali ki bela datang. Ka macet ki. Macet ki bedeng. Ndak kan jalan kaki, naik motor ki, ini kan naik mobil ki, macet ki. Ada mau kutanyakan ki. Kenapa ki? Kayak penting sekali. Penting sekali ini. Iya, kenapa ya? Dari tadi toh temanku ngumpul ka, baru ada HP baru na beli, baru na bilang temanku satua, masa dia HP baru kau tidak? Jadi kubilang, tunggu dulu, kutanya ki ayahku, baru beli juga. Kita juga lama-lamana HP ta nda diganti-ganti. Ih, pas-pas tong ini. Alhamdulillah, ada tadi rezekiku lebih. Jadi bisa ka ini belikan ko HP baru. Dan pada lama mi pergi beli HP baru. Paling ini kita cari di Play Store. Mau ki ini ke mana? Oh iya, baru ke sana. Ini bawa ko masker. Tidak. Ada ji. Iya, ada ji di kantongku. Saya beng pi anui. Ih, tidak, we. Harus juga patuh sama itu, anu, coronaya. Nanti weh, sini kita duduk, capek ma. Di mana? Sini, sini, sini. Mendung, ah. Ih, kubikin maskerku. Weh, Febri. Masa toh Ika, na cerita ko, tolo. Cerita apa? Na bilang toh, HP-nu beng HP cicilan ji, baru sok-sok tong ko mau pamer. Apa maksudna tu dia bilang begitu? Jangan ko dulu, jangan ko dulu. Di mana tu na pernah bilang begitu Ika? Kutanya ko, na sering memang kita sama-sama Ika, apa? Ada itu pas na pamer. Pas kapan ka na cerita ya? Waktu ta pamer HP. Oh, ih. Apa na bilang seng, sembarang na bilang. Apa na bilang? Apa na bilang? Na bilang beng, ih, ngapa mi Febri pamer-pamer mami HP, nampa senang pengen, na cicil ji HP-na. Deh, perasaan toh saya, nda pernah begitu Ika. Tidak mendengar ki kau, Akbar. Ih, na sama-sama jiki jalan. Jangan ko bikin-bikin cerita, nah, kalau bermasalah Febri sama Ika, kau itu bela dicari. Sudah mi, sudah mi. Tidak, ini terlalu bahaya. Sudah mi, sudah mi. Carita, setelah dia mau kutanya ki. Sudah mi, ih, dikana sudah mi. Tapi memang tahu pada sudah mi, biar orang. Dia secantik lagi, Mika, apa cuma. Biar mi tahu, ai, sibukna. Sibuk. Apa kau dulu, tolo? Iya toh, na cerita ko. Biar mi. Punna baru cerita. Anu toh. Iya. Punna iya cerita. Halo, Ika. Apa? Di mana ko? Di mana ko? Di jalanga. Kenapa ko? Weh, ada anu mau kutanyakan ko. Apa? Penting kah mau nutanyakanga? Iya, penting sekali. Begini, ini Febri toh. Apa? Ini Febri toh, cerita ko di saya. Bilang beli HP baru, kau mau beli HP baru. Ih, sembarang itu na bilang Febri, ke sini mako dulu deh, mau ja ke Bundaran Nuri juga ini. Oh, iya pale. Iya. Iya, iya, iyo, iyo, iyo. Kutunggu ko nah, jangan ko lama. Oh, iya, oke, oke. Oke. Di mana mi ini deh? Deh, lamana. Telepon dulu deh. Weh, halo. Iyo, kenapa ko? Iyo, kenapa ko? Di mana mako? Kau di mana ko? Kau di mana ko? Di sini ja, Nuri. Di sini ma, di Taman Maccini Sombala. Cepat ko dulu e. Nanti na telepon ayahku. Di mana mako? Di dekatna ini rumah kosonga. Cepat ko deh, nanti na telepon ayahku. Ka sudah ini beli HP baru bela. Jadi carper-carper ka dulu. Cepat ko. Tunggu pale. Tunggu pale. Tunggu ma. Iya, tunggu ma. Ke sana, dekat sana juga. Iya, jangan ko lama, nah. Iya, iya. Iya, iya. Iya. Deh, tunggu dulu. Telepon lagi. Siapa yang biasa gitu? Ika. Bicara sama dulu. Deh, deh. Halo. Kenapa ko? Kenapa ko? Di mana ko? Di mana ko? Di Nuri ka ini. Sini ko dulu, ada mau kutanyakan ko. Anu, Febri. Ih, tidak, sini mako dulu. Mana Febri ka? Tunggu, Pak. Tunggu, Pak. Febri tu kencing. Tunggu dulu, nah. Iyo, masalahna toh, ndak kusuka kalau dicerita belakang ka. Ih, kenapa ko, Febri? Ih, bang dulu ke sini, Febri, dia cepat mako jemuk pakai lama. Dia mau ke ngegas ka, baru mau ke begini, ngegas sekali. Tidak, masalahna toh, pertama toh, jangko banyak bicara di situ, kan ndak kusuka saya kalau dicerita belakang. Di mana ko ini kau iya? Di Taman Maccini Sombala, sini mako. Kebetulan di sini ja, tunggu dulu, Febri kencing di mana tetangga ya, sabar ko, Ika, santai mako. Ih, sabar ja. Kenapa memang ko, Ika? Kenapa memang ko sama Febri? Ih, kita mako deh, ke sini mako. Iya, ko, nah, Febri ada nih. Kenapa? Nah, mau bicara dengan Ika, tuh. Mana kau sekarang? Bagaimana ko, Ika? Di sana rumah kosonga, sini mako. Iya. Oh. Dami. Ih, kenapa ini, Mak? Gimana cerita? Iya, adanya. Ngegasna toh. Memang. Ih, weh, barangka. Sering ngegas. Dia, Allah. Dia, astaga. Ih, dia. Apa? Kenapa ko? Begini, mau cerita toh. Kenapa dulu nucerita belakang iya? Apa kucerita yang? Dia tanya ka. Kau sembarang nu anu, nu bilang di. Cerita apa ko kau? Na bilang toh, na bilang, "Masa ko na cerita ko Febri, bilang, ih, paturu'-turukanna itu anu, paturu'-turukanna itu." Terus kenapa ko cerita di dia bilang HP cicil HP-ku? Siapa cerita ko? Dia bilang. Ih, kau cerita ya? Saya nda pernah cerita ko, nah. Jangko dulu, jangko dulu. Jelaskan dulu, nah, kenapa ko sama ini, baru ko santai, jangan terlalu ngegas, Ika. Santai ja kapang. Kalau salah neng juga bicara. Iya, tahu. Menelpon, "Halo, di mana ko?" Ih, santai mako. Santai ja kapang, ini ngegas bede. Santai ko ja kapang. Ih. Ini ya, ih. Tabe. Jangko dulu, jangko dulu. Hijabna, subhanallah, cantikna, tapi panggaukanna, astagfirullah. Tidak. Apa? Masalahna ini toh, na bilang dia toh, na bilang, masa na cerita ko Febri, bilang itu Ika paturu'-turukan, na beli HP baru, beli tongi HP baru. Iya, mana dia di saya? Iya. Nu cerita ya bede. Kau na cerita ko dulu. Na bilang dia waktu tadi situ ya, anu. Udah gitu. Itu bilang. Dulu kalau memang kutanya, jangan-jangan kau batu-batu ceritana orang. Di mana lu pernah tengok Ika dia bilang begitu, Bang? Deh, berarti kau salah deh. Saya nda pernah nah, saya ini ada rezekina bapakku jadi dibelikan HP. Dia dibilang paturu'-turukan orang. Kenapa kau sih sembarangan? Pasti kalau bilang HP cicil, kalau iri bilang bos, jangko cerita ya. Masalahna toh, kenapa dulu kita batu-batu cerita? Cuma dia kalau orang pakai jilbab, kalau begitu panggaukan, iya. Apa kau dulu? Tidak, kau juga kata kalau menelpon ko toh santai-santai mako, cerita baik-baik, kau apakah beri salam, kau apakah emosi orang tuh? Santai ja caraku menelpon. Gitu ngegas. Kau yang salah, kau lagi salah. Masalahna toh, kau juga dia cerita kau dulu sampai. Iya, dia salah, dia lagi nyolot. Kata apa? Jelas sekali mulutnya. Iya, kita ketawa lagi. Duduk ko deh, duduk ko deh. Iri, weh, apa dulu? Duduk ko. Masalah tahu aja, mau kau ditanya dari saya kedua. Bagaimana? Jelaskan mi dulu kenapa memang ko, memang ko dulu atau bagaimana? Jangko. Ini kalau memang dari orang tuh jangko cerita-cerita. Iya, nda pernah saya cerita. Pertama lagi datang Febri, anu apa tuh? Baru saya nggak tahu, bukan itu, kita beli HP baru, baru masuk lagi kita beli HP baru. Nah, nda pernah saya cerita Febri. Di mana? Diam mako dulu, main apa, cantik? Maksudnya kalau dari mana? Apa aja tuh, ada di situ kan mau ko sama Ika baru. Ika udah jelekkan Febri, Ika baru jelek lagi Febri. Padahal Ika lagi sama kau. Nda pernah kau diapa-apain. Iya, iya. Cara kau, ndak kusuka saya orang pabatu-batu cerita. Jadi apa mau ini, mako apa? Baku ketemu maki semua, nukira itu jagoan mako kalau ko batu-batu cerita ko. Saya tahu. Jadi bagaimana ini? Mau ko berkelahi? Yang kau sudah, misalnya tidak dia toh. Bukan saya mau berkelahi sama kau. Masa mau laki-laki sama perempuan? Enggak, sama ini, sama kau, tiga orang ko. Saya tidak, kalau tidak. Kalau saya, bagaimana baikna, terserah dari kau ji. Jadi mau ko cerita ini adu domba sama Febri begitu. Jadi kalau berkelahi sama Febri, ada satu anu, ketawa ko begitu. Apa tuh bede nu dapat? Kapan na lia kita kalau mau ko liat ka bahagia kan? Kita senangi dia begitu. Mau ko liat ka bahagia begitu. Iya, yang parah kita berteman ki ini, masa? Salah toh, itu mi orang nda bena berteman. Memang itu, weh, rata-rata memang temanga itu baik memang di depan ta. Di belakang tadi. Karena kan kalau dari teman cerita ko sendiri. Iya, sendiri. Nda pernah malu pun apa itu. Kan cantik, cantik Batara. Namanya apa? Ah, kita bilang Batara. Tapi weh, sama-sama. Iya, cerita ko. Lama ta mi berteman, masa mau ko kasih begini ki orang, mau ko kasih baku musuh ki. Iya, suka kalian adu domba orang. Nda pernah dia cerita, nda pernah dia cerita. Iya, nda juga. Hah? Itu nda pernah. Yang kedua, aku pakai rayang penuh. Iya. Emosi, bilang saya, kutanyakan ko bapakku kalau bilang HP cicil. Saya tuh beli HP, HP ini, beli HP karena ada rezeki ayahku, jadi beli, bukan paturu'-turu'. Aku tak tahu itu apa, na kasih kan. Iya, iya. Nda, dengar ka cerita tuh, mau ko biar na kasih berkelahi berdua. Ih, jadi kalau berkelahi ma bede, apa bede kudapat? Tengah-tengah mako anu. Kalau sama itu toh suka sekali ko na cerita. Bisa lalu nih kau. Iya, memang. Kalau saya dengar kayak begitu, nda jelas-jelas. Gimana pernah bilang begitu? Iya, iya. Ya, depan ko sini, depan ko sini. Bicara ko. Sekali ini memangnya. Real ini kalau sama Kiki pun sama. Iya. Tidak, jangko dulu. Jadi apa ini mau? Jangko dulu, jadi apa ini mau ko iya, jadi apa? Baik, orang ini, satu tulang, satu tulang, anak dia, kau ini. Sama dia dulu, kau. Dia tuh tak punya masalah. Dia mau ke dia lah. Apa yang kau sambung ni? Diam mako. Ada bocah ni. Masuk, ada. Sini, sini, turun kau. Apa punya anak? Iya, di dalam ni, apa kau masuk ni, atau apa? Kau iya, cantik kau terus, gemesku deh. Ih. Kenapa ya saya? Kenapa? Kau kenapa? Kenapa terakhir mau kasih berkelahi orang apa aja? Sini ko, di sini ko, di sini ko, di sini ko. Kau kasih begitu. Di sini ko, di sini ko, di sini ko. Saya ada kabar kelam. Ya, ya. Cerita ke orang teman kau. Ah, kau deh. Kak, tidak, jangko dulu. Mau kau makan, makan lah. Jangko dulu. Ih, jangko bilang mau ko diborong. Itu orang resikona, seso. Iyo pale weh, minta maaf ka. Saya begini toh karena kau ji semua, kalau ngumpul ki asik-asik semua ji ko berempat, nu. Maksudnya asik bagaimana? Oh. Jadi saya cemburu dengan kau semua berempat. Tapi sebenarnya kau kan mau ikut. Iyo. Bertanya ko bilang, kenapa begitu sama saya? Iyo, iyo. Tapi kita tidak ji. Anu, akrab ko, kita nu cuek. Jadi apa maunu ini, cantik? Minta maaf ma pale, minta maaf. Kau jangan kau gini, ketemu bagus ko dulu. Kalau minta maaf ko, kira-kira kalau minta maaf ko tu, jangan mako lagi begitu, jangan mako lagi begitu. Apa? Ikan bolu? Tapi jangko toh cuek semua. Anu tu, apa? Ndak pernah kita pasal itu cuek, iyo. Ndak pernah. Ya, pada yang jadi kalau begitu toh, minta maaf ki sama Ika, sama ini kan kau, kau batu cerita ya, iyo. Tapi jangko ulang, kita minta maaf mako, dia pegang tangan ko. Kalau memang ndak usah kita bilang dari awal. Kau juga, Ika, kalau menelpon ko santai mako, jangan mako. Tidak, masalahna kalau itu tidak gitu ya. Iya, anu tu saling mau tak, ndak baik itu. Saya tidak iya toh ini, Jisdar. Iya. Ya kan sudah itu. Lain kali toh, jangan persahabatan dan. Terima kasih ya guys, sudah ikuti video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan ikuti video selanjutnya ya. Makasih. Bye.